Dolo ibu guru bilang, Ambon kota manis e. Ternyata skarang Ambon miris e. Baru maso pelabuhan saja, hati su luka. Orang lebe sayang bahasa Inggris daripada bahasa sandiri. Port of Ambon, khusus par orang asing, lalu par katong yang pung negeri? Sepanjang jalan, tapampang segala macam ucapan. Baliho slamat ini, slamat itu, dari ini, dari itu. Pasang sabarang tampa, pasang asal suka, lapis Gong Perdamaian dong sarut, biking badaki saisi kota. Kota musik, mar seng ada musik. Kota musik, mar seng tampak musisi. Kota musik, mar musisi stenga mati. Manggung gratis segala hari. Dapa bayar 2M, makasi-makasi. Yang brangkat pasti keluarga. Yang pake dasi pasti keluarga. Yang tambus pasti uang. Yang miskin seng peluang. Dapa Adipura, mar sampa di mana-mana. Petugas kebersihan mogok karja. Maraju tagal balom dapa gaji 13. Pasar seng perhatikan, jalang balobang banya, ikang-ikang cuci deng aer campur tinja, seng ada pengawasan, sasatu urus kepentingan saja. Dosen bilang pendidikan adalah hak segala rakyat, mar uang kuliah kas nae segala saat. Kampus kas jadi tampa badagang, korupsi banya, dosen tidor deng mahasiswa, mahasiswa jadi PSK, tagal iko tren kota. Yang tangkap narkoba pake narkoba, yang lancar transaksi ada dalam lapas. Baliho tetap berkibar, deng janji yang matahari su bakar. Kasi luntur warna muka, peci tampias ujang luda, lalu kaget lai su pucat. Kalo ale upload yang inda-inda sa, maka beta akan upload yang saki-saki jua.